Hĭn kơ lŏ kơ jih jang anak čư̆ čhiăng Dega khăp iêng, hlăm dôk hlăm tar ƀar anôk lăn ala anei. Brei anak čư̆ čhiăng Dega drei. Hruê anei jing hruê 15 mlan tlâo thŭn dua êbâo pă anei. Snăn. Anăn hĭn drei lŏ mâo klei bi tuôm dơ̆ng, snăn. Anăn ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega drei, drei thâo leh mâo klei khăp răm brei. Phung msĕ si Yuăn Klin, hlăm mơ̆ng dŏ tỉnh Pleiku, leh anăn tỉnh Gia Lai, wah anăn tỉnh Buôn Ma Thuột, leh anăn Trâm Bit, hŏng jih jang diñu phung Yuăn, Klin anăn ñu hriê, leh anăn phung công an Gia Lai, công an Thái, công an Gia Lai wah công an dŏ Việt Nam. Ñu hriê tăng cường dŏ ti anôk Hoa Kỳ hriê brei. Snăn hriê anei ăt ñu hriê mơh, ăt ñu hriê mơh, klei bi tăng, bi tlang, bi tlă. Yăm ta bruă ti ñu ngă, leh anăn ñu ngă čih. Snăn, anăn ñu čiăng iêu bi jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega drei, bi tăp kđăp, snăn. Snăn yơh, aguah tlam, drei mâo klei răng, yăm ta drei lač drei đuĕ dăp, ƀiădah drei hriê mnei, čar arăng anei, leh anăn drei ngă tui si klei drei čiăng. Bi nik nak lah phung anak năm pe anei, phung mâo thâo hluh thâo săng klei bhiăn anei. Snăn. Năm pe mmuñ kdŏ suang pĕ brŏ, yơh tui si mâo čar pô lĕ ngê. Drei đuĕ dăp, drei mâo klei êp krăp ƀiă, êđăp ênang. Snăn. Leh anăn anak čô, kăn dăm tô, kăn čê lač mâo dria, kăn thâo mtam, drei mnuih, ñu đuĕ dăp, kđăp, ñu lač čăm yơh anăn tran ñu dôk, anăn tran nao. Snăn hruê brei, ñu mâo klei lu, phung ayŏng adei, ti anôk wăt anăn ñu mâo klei bi tăng, kal čiăng mă. Wĭt jih, kơ phung anôk tị nạn drei anei, anăn brei ih răng. Kăm ta kơ jih jang phung dôk, găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega drei dôk, kăm čar găp anei. Ơ jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng drei. Brei dah dơr, brei drei mâo klei mĭn ƀiă, brei drei mbăng ƀiă. Ih lač klei êngiê, leh ka êngiê ôh. Snăn, đa lu arăng hĭn. Đa 10 thŭn, đa 15 thŭn, 16 thŭn, ka bi piăk mơh. Snăn. Anăn ñu duah nanao mnêč, čiăng ngă kơ drei. Kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Snăn yơh msĕ si Yuăn Klin ñu hriê mơ̆ng dih, ƀu djŏ hriê ñu hriê mơ̆ng anei klei jăk mơak ôh, năng lĕ ñu blŭ luar lai đăp. Ƀiădah ñu hriê mơ̆ng dih, ñu ngă blŭ klei ktang mơh. Ñu lač drei ai soh, ñu đuĕ thâo ai soh. Snăn. Snăn ñu čiăng mă drei, leh čiăng pui čih. Ñu lač kơ yơ anôk chính phủ Thái, wah chính phủ anôk Việt Nam, ñu lač ñu đồng ý čih leh, anôk chính phủ Thái ñu đăng ký, anôk yap leh, ñu lač brei. Msĕ si kơ Lương, tỉnh Đắk Lắk anăn. Ñu bi ala brei dŏ phung dŏ Yuăn Klin. Ñu jing Êđê drei ñu dlăng kơ Êđê Dega drei. Si ngă Êđê Dega. Lăn ƀĭng ba, tơ anăn lăn drei jing mnuih pô lăn. Brei ñu ƀuh mă. Anak čư̆ čhiăng Dega drei ñu hă mâo klei tŭ dưn hă. Tơ anăn yăl drei mă tian jăn ñu đĕč. Leh anăn bi ƀuôn ƀuôn sang, mâo klei mơak hă, mâo klei hĭn đăo hă. Ñu lač brei klei đăo ti, ti klei đăo ñu brei. Ñu brei klei êngiê ti anôk ñu brei. Dah klei đăo, klei đăo ti ñu mâo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ñu sa kơ pia cam đoan cam kết mơ̆ng ñu pô, mơ̆ng lăn ala pô. Ƀu djŏ mơ̆ng Aê Diê mơ̆ng ti dlông ôh. Snăn. Ñu lač brei ih mĭn. Anăn aguah tlam, drei mâo klei bi mguôp, drei mâo klei bi khăp, dơ̆ng dŏ drei. Anei lu klei bi khăp phă anak djuê. Ơ jih jang, anak jih jang. Dlưh sa čô, ñu thăng, drei rai, msĕ si kmeh, msĕ si kyâo. Kyâo ñu sa anôk sa phŭn, leh anăn drôm ñu phŭn ñu jih jang kơ than ñu kơ dlông dih, si ñu jing, ñu lĕ ƀuh jih ñu. Snăn kâo mtă mtăn kơ jih jang phung drei. Brei leh drei mâo klei bi khăp. Brei mâo klei bi mguôp. Si ngă klei bi mguôp mơ̆n, drei duah klei phŭn drei hriăm. Drei anei mâo klei bi mguôp. Klei drei ƀĭng drei pioh mmông wah lač drei mâo djŏ hdră êlan. Djŏ drei nao mă kŏ krei drei hjăn drei pô. Thâo mă krŏng Aê Diê, thâo mă krŏng Aê Diê, ih blŭ anăn ih soh leh anăn. Hlei mnuih thâo. Thâo hĕ snăn, ƀiădah drei mâo klei bi mguôp, drei mâo klei bi khăp, klei bi hriăm. Snăn kăn ñu mâo klei dưi. Čiăng thâo hdră êlan. Mĭn ƀă drei ih kăn dlăng arăng ksiêm kơ drei blŭ, leh anăn bruă drei ngă. Klei pioh mă mmông wah lač ñu kăn thâo mơ̆n. Pă snăn. Knŏng ih pioh arăng Yuăn pia leh klei jăk si lu mta klei lăk đei, klei jrŭk êlan. Kŏ jing tlôn, tlôn jing kŏ. Msĕ si kăn tŭk mư̆ anăn lah. Kâo mư̆ tơ ih kơ klei pioh mmông wah lač. Kâo mjưh hĕ tăm tăm hă, si ngă klei mjưh. Klei wah lač nanao. Snăn. Klei mjưh, drei wah lač amâo mâo klei mjưh ôh. Drei wah lač nao ti anăp. Drei wah lač, drei sum nao ti anăp, bi wĭt tlôn ôh. Snăn. Anăn yơh kâo mtă mtăn jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega drei. Đuĕ dăp hlăm kdrăp anei brei ih bi kđiăng biă, dôk anei. Ară anei hĭn, arăng ăt pranao mơh. Arăng srăng đoh ba drei, arăng thâo kơ ktŭng drei. Tơdah ih mdui, leh ih lĕ, leh ih wĭt pơ dih, arăng khăng čăm ih, arăng krư̆ ih, arăng biêng ih. Ñu srăng yua măng kač anăn ih kĭt ih dưi ngă drei, ih dưi ngă drei, amâo dưi ngă ôh, sa mta ôh. Arăng mâo ling, arăng mâo klei kahan. Ƀiădah drei nĕ ling kahan mâo. Hriê đuĕ mơ̆ng anei leh ngă tui si klei čiăng. Ară anei hĭn ñu tăng cường là phân cho vào chỗ, phung sinh viên ñu. Amâo ñu biă ôh ah. Ƀiădah ñu hŏng Thái, hŏng Việt Nam anei, hŏng Việt Nam, hŏng Yuăn anei ñu sa leh. Snăn yơh. Ñu sa leh. Leh anăn. Ih ƀuh mdih ñu mă mdih. 20 čô sĭt ngă ñu, ñu mă ñu pui brei brei ai. Ñu pui brei pui ai ôh ai. Ăt prăk sŏng mă anăn yơh. Brei kơ ñu. Anăn ară anei hĭn. Ară anei hĭn ñu srăng mă. Leh anăn ñu srăng tao wĭt. Brei ih mâo klei pioh mmông wah lač lu. Brei ih đuĕ kdăp. Đuĕ găm biă, jăk biă. Snăn. Đăm bi êdah ƀô̆ mta dih. Brei ih răng kơ dôk anei. Ih, tơdah ih tŭm năm pe, tŭm năm pe, brei ñu mdei tŭm năm pe. Arăng thâo kral drei, tơdah drei lač kơ phung đăo, tơdah hĭn drei ka mâo kơ bi mlih ôh. Phung đăo, mâo dih, drei mâo klei mlih ah. Pe drei tŭm năm hăt tŭk djŭp. Klei tlĕ piu hiu mdê, klei ngă lu mta arăng thâo jih. Klei lu mta klei blŭ luar, arăng thâo. Klei blŭ luar lu srăng amâo mâo lĕ biă, klei blŭ luar. Arăng thâo blŭ luar. Drei hŏng drei pia roh, roh hŏng drei, drei răng roh. Drei ƀuh roh drei kđăp hĕ kriêp. Djŏ ƀuh bơ drei ƀuh roh lah, anăn drei nao ti roh. Sa ih hlô hŏng ih mông lah. Ñu ƀuh anăn ih mông ñu kđăp. Cho gạo. Một tháng là một người bao nhiêu? Cho gia đình. Bao nhiêu? Bao gạo 5 ký. 15 ký. Mà 15 ký mà cho theo gia đình mà theo đầu người? Theo hộ thôi. Theo hộ, 15 ký một tháng. Theo hộ. Anei ƀuh ih mông ñu mă ñu ur ah. Anei hĭn lah ƀuh roh lah drei. Kâo hmư̆ ară anei hĭn mâo klei anôk đa mâo lah kkuh bi mni. Drei mâo klei kkuh kơ ñu. Kâo arăng mdơ̆ng kâo ti anôk năm 2018 anôk mdơ̆ng. Arăng kkuh bi mni kơ ñu, kơ đảng và nhà nước, kâo mâo kkuh, kâo bi mni kơ đảng và nhà nước. Leh dlông ih kơ leh jăk ai ri. Truh kơ tinei. Kâo jăk mơh, ih truh tinei. Leh kơ brei ŏng anôk, brei ŏng mâo klei mĭn mĕ. Ñu kơ brei ŏng mâo klei mĭn mĕ. Nư̆ tŭ ƀuôn sang lač kơ ŏng. Nư̆ tŭ phung anôk cán bộ anôk thôn trưởng ñu lač kơ ŏng. Kâo leh kâo amâo thâo phung cán bộ, kâo amâo thâo ƀuôn sang ôh. Kâo kơ thâo mâo ai ri, kâo amâo mâo nhận thức ôh. Ơ, snăn kơ leh. Kâo kơ tŏng thâo mâo ai ri. Yơh ngă, kâo amâo mâo čiăng kkuh kơ ñu, amâo čiăng bi mni kơ ñu. Ară anei hĭn lah ƀuôn phung drei. Đa mthâo ôh hlăm brei. Ñu či čao čao drei, drei amâo dưi čao kơ ñu. Ñu či kkuh kkuh drei, drei amâo kkuh kơ ñu. Ñu dôk kkuh kơ ñu, dôk bi mni kơ ñu. Brei ih răng tinei. Ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega drei dôk hlăm, đuĕ dăp hlăm čar Dega. Wăt drei dôk ƀăng đa ba čar Việt Nam dih. Ñu mâo lui kơ drei, pŭk čih čua lama čih lama, pŭn lu mâo bao čih lama. Ară anei hĭn phung Dega drei, ñu amâo thâo lu sang ôh. Mơ̆ng ñu dei ñu, găp djuê ñu. Ñu knŏng ƀơ̆ng mă prăk ngă cán bộ, ngă kơ Yuăn. Anăn tuč dah mâo tui ăt Yuăn ñu ăt djiê mơh ñu. Drei ƀuh lu leh phung ayŏng khua drei, mơ̆ng ti tlôn dih. Ñu kăn ñu phưi leh, ñu mâo lui ôh. Đa phung bác sĩ anei, đa phung cán bộ anei, đa phung anôk ngă anôk lu anei kai anei. Ñu mâo brei ñu čiăng ñu sơăi. Ih mĭn hlăp leh phung Yuăn miền Bắc lah. Ñu mâo lui ñu mâo ñu dlăng kơ drei sĕ hlô lah, sĕ hơjam ñu lah ñu dlăng lah. Ñu lač ñu thâo hui kơ mnuih ôh. Ñu amâo thâo hui kơ yang ôh, ñu bi ñu anăn. Knŏng sa hruê dih. Aê Diê srăng phak kđi, knŏng Aê Diê srăng ba ñu kơ kmhal ñu hlăm ƀuôn pul. Dŭm anăn yơh. Nanao, nanao. Ƀiădah drei tui hluê phung anăn mơh. Ƀuh kơ ñu iêu, iông, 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 iông. Mă drei mâo lĕ iông teng kơ ñu. Kơ ñu, mâo ngă kơ drei, rông ba drei mâo klei jăk mơak ôh. Ơ, snăn. Anăn ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega. Brei ih mâo anak čô ih bi ih rai brei ih bi hriăm ih mjuăt. Anak čô ih phưi lui hĭ ča čăt. Ih mâo čiăng dlăng ah. Hlăp ur. Ih ƀuh ya, dria, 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 kan. Brei ih brei mĭn tŭ, kan. Brei ih hĕ mâo klei hriăm. Mjuăt ñu, bi hriăm ñu, klei arăng. Djŏ ih hriăm anei ih ngă hriăm klei hơ̆k, ih hriăm anei hriăm ngă klei mơak, klei arăng. Ih ƀuh anei. Arăng lĕ lui kơ drei, arăng mâo lui kơ drei. Snăn yơh, sa, kơ kâo, kơ jih jang phung găp djuê, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Brei ih mâo klei đăo, mâo klei knang. Leh đăo kơ Aê Diê. Leh anăn brei ih pioh mơ̆ng wah lač hŏng klei sĭt nik. Wah lač hŏng klei sĭt nik. Tơdah ih đăo mă klei bi mâo mă ti êngao, klei wah lač ih dơ̆ng wô ih wah, ñu amâo nao truh ti kdlông ôh, ñu amâo dưi hluh ôh, anôk ti ih ngĭt, yang jhat ñu dôk gang. Yua klei bi blŭ klei sĭt nik yơh. Hŏng kăn ñu dưi nao ti sum mtao Aê Diê ñu thâo dưi lač. Bruă ih ngă mthê mơh, klei mĭn drei mthê mơh. Sĭt thâo djŏ tơ anăn. Ƀăng gai lĕ đăo, lĕ ƀai lam dih lĕ ăt dôk lu mta klei msĕ si êrôi. Msĕ si klei mâo thâo hluh, mâo thâo săng ôh, dôk bruă drei ngă. Klei đăo. Drei đăo Aê Diê, drei jao jih kơ Khua Yang Aê Diê, Aê Diê drei, klei hdĭp drei. Drei jing mâo djŏ dôk, drei jing dôk Aê Diê leh, jing dôk Khua Yang leh. Ơ, snăn. Brei ih mâo klei knang biă. Brei ih mâo klei thâo pap biă. Brei ih brei mâo klei bi kdơ̆ng hŏng roh. Hlăm Yakơ dei pă lăn čuh leh, ih gĭt pă Aê Diê bi kdơ̆ng ih yang jhat srăng ƀuh, bi kdơ̆ng. Bi kdơ̆ng, bi kdơ̆ng, bi blah ñu pia bi blah jăk, bi blah hŏng kơ ju kơ đăo, bi blah hŏng klei jăk. Klei mâo djŏ lah, klei mâo sĭt lah. Lu mta klei luar đei. Lu mta klei tlĕ dăp đei. Klei tlĕ dăp, ih mâo tlĕ dăp arăng, ƀiădah ih tlĕ dăp hŏng klei ih hgăm, klei luar, klei mplư anăn, ñu pia tlĕ dăp leh anăn. Ih lač mâo soh leh. Arăng dŭm dŭp mơ̆ng arăng thâo jih, arăng mâo čiăng lač. Arăng mâo čiăng lač kơ. Klei tlĕ dăp hŏng klei mnêč kơ anăn, pia tlĕ dăp leh anăn. Ƀơ̆ng ih mĭn leh ƀơ̆ng dŏ arăng anăn, ƀơ̆ng dŏ arăng mă dŏ arăng ih mĭn leh jăk, mâo jăk. Ñu mâo mơak ôh, pĭt mlam ñu kăn mơak mơh. Lun anăn kăt leh truh mơh, ih thâo. Ơ, snăn. Anăn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega dôk mŭt hlăm êwa angĭn đăo Aê Diê hlăm klei mngač. Kăm jih tơ anăn. Amen.